Yawbae Miqyaer-euq guiqlanq-anr jaceuq ma. Iqnan khawf Sanqpaq Miqyaer sheuqghae bosav-awr guiqlanq biflaf-eu baqdanae, yawmuiq jawrshar dov lafkhoer yawdaef yadaef keuv-euq Miqyaer-euq guiqlanq-anr jaceuq ngae maeq-aer jircoer ni jav mir-a. Gar yuifnyir deuq ghaq navluf khawf nuisar-euq luf-ur laer dawqcawq puq ma. Sarkir maqkaq-eu khawf cuiv myanrlar-euq mya arlawr. Iqnan nga taq laer ngeur nar-aq, Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq-anr ghoe nae dzawgeuf-eu hawr-eu ngaq nae puq haw mawr haw-euq sarkir laer kaq mawf mya. Tiqghaq lof dzawgeuf kar-eu arlawr. Arhu ba dzeur yaf-euq arnan-anr ya lafkhoer ngar sarkir kaq yaf-euq ma arlawr. 1-anr nae daq-anr nae 26-anr keuvni sarkir kaq taq jav ma arlawr. Aqyuif nyir deuq noeq maeqsiq arlawr. Yawmuiq paq-aer narhaq-eu deuq, yawmuiq paq-aer haw-eu deuq nawr-aq noeq taef laer jan ma. 26-anr keuv ngaeq-anr nae naq taq lef arlawr, sarkir kaq-eu. Aerkhawf iqnan nga taq laer ngeur nar-aq, sarkir khawf kaq laer Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq-anr daeq ja-awr nae, aqyuif nyir deuq naeq-aer ja sawr mawf mya, ja noeq ja dur mawf nya. Yawqha-euq daefzir lafkhoer lavsav paq ghae lof-eu jav nar, tiqghaq lof lavsav kar-eu laer cawq ma. Iqnan dzawgeuf-eu garkawv nga taq laer ngeur nar, nuima gu kar-eu laer, maqngeur nar khawf nuima gu beu laer dzawgeuf ma arlawr. Sanqpaq Miqyaer-aq, Yeqlaqmir yawhuiq tif yawzaq ngaq-anr heulof-aer aertaq-euq, aqyuif nyir deuq noeq dur. Nawr aqma uqma lafkhoer maqcaevler minav-aer, ngar nawq-anr siqnya ma laer aertaq-euq mae arlawr. Aqmeq. Aqduimaf-anr bae, aqduimaf aqma uqma lafkhoer maqcaevler minav-aer, Sanqpaq Miqyaer arnyaf-anr siqnya luf mae arlawr. Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq ma. Khoertaef maqngeur-a. Nawr aqma uqma lafkhoer nae maqdaef dovle minav-aer, ngar nawq-anr tserdov taq-euq ma laer aer-eu mae arlawr. Aqmeq. Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq ma. Sanqpaq Miqyaer-aq, aqduimaf-euq aqma-euq ma-anr nae maqdaef dovle minav-aer, aqdui-anr tserdov taq-awr nae garkawv kawv dzeur taq-euq jav-eu mae arlawr. Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq ma. Sanqpaq Miqyaer nae garkawv kawv taq-euq, Sanqpaq Miqyaer nae noeqtaq-euq jeq-anr byanlar gar Sanqpaq Miqyaer geufmawf-eu mae. Sanqpaq Miqyaer bipyeuf mawf-eu lof-aer aqduimaf pyeuf gar Sanqpaq Miqyaer geufmawf-eu mae. Aerkhawf aqduimaf tsawrhaqzaq deuq-aq, Sanqpaq Miqyaer bipyeuf mawf-eu lof-aer maqpyeuf ni, Sanqpaq Miqyaer bimr mawf-eu lof maqmr ni, yawqha nuinoeq pyeuf-eu, yawqha nuinoeq mr-eu, yawqha nuinoeq daef-eu myaq-eu mae arlawr. Heugar heu tsawrhaq yawqghaq navluf-anr ngar aermawf maqngeur arlawr. Tiqdeuq nav Miqyaer nuima tsaq-eu lof daef jawr lof-aer, Miqyaer nuima maqtsaq-eu lof-aer, yawqha pyeuf mawf-eu lof-aer, yawqha daef mawf-eu lof daef ghawqmya jawr mae arlawr. Teumirnae ngaq nae puq haw mawr haw-euq garkawv-anr tafler-awr nae sarkir kaq maeq mawf nya. Sanqpaq Miqyaer-aq, aqduimaf-anr tiqghaq lof-aer nuima gu gar geufmawf-eu mae. Sanqpaq Miqyaer-aq, aqyawf nae tserdov taq-euq tsawrhaq deuq-anr nuima gu-awr nae yawdaef daef gar geufmawf-eu Miqyaer pyeuf mae arlawr. Aqmeq. Yawbae ba tiqpov gui keuv-aer ja keuv ghae ma arlawr. Jaceuq sanqbof 133-anr heulof boftaq, Miqyaer-euq tsawrhaq deuq nuima gu-awr uiqler-eu arnavni muiq nga laer oe garkawv boftaq, Heqlaqmoq gawqjawq-anr ga-eu ngaer lof-aer, nuima gu-awr nae uiqler-eu jawrduq-anr, Sanqpaq Miqyaer nae tserdov taq-euq tsawrhaq deuq nuima gu-awr nae uiqler gar aqmyanluf Sanqpaq Miqyaer guiqlanq bif mae laer boftaq mae arlawr. Aqmeq. Tomar-iq, Miqyaer nuima tsaq-eu lof-aer guler-eu, Miqyaer nuima tsaq-eu lof-aer uiqler-eu gar arnyaf keuv ma lor laer yawqha sharnoeq paq-aer ghae mae arlawr. Jaceuq sanqbof 133 bae yawbae ba jir tiqpov aerkeuv ma arlawr. Aqyuif nyir deuq nuima gu-anr nae uiqler-eu-aq arnavni muiq nga laer aer-eu garkawv boftaq-euq mae arlawr. Yawzaq 1, yawzaq 2, yawzaq 3 keuv maqngeur nar maqanr. Jaceuq sanqbof 133-aq arlawr. Heqlaqmoq gawqjawq-anr ga-eu ngaer lof-aer dur-eu uqtaf, khoerlof-aer jawrduq-anr maqbyav-ir daef-eu Miqyaer, yawdaef daef-eu lof-aer aqmyanluf guiqlanq bif-eu mae laer boftaq mae arlawr. Aqmeq. Tomar-iq aqduimaf Miqyaer nuima tsaq-eu lof-aer gmqler-eu tsawrhaq ma lor. Miqyaer nuima tsaq-eu lof-aer uiqler-eu tsawrhaq ma lor. Yawqha nuima tsaq-eu lof-aer uiqler-eu tsawrhaq le lor laer sharnoeq paq-aer ghae mae arlawr. Aqyuif nyir deuq-anr sarkir kaq maeq mawf nya. Tsawrjeuq tsawrca-euq tsawrmyanr ngar mqpaq aer ma arlawr. Aqduimaf aqkaq tsawrjeuq hawr-eu aqcawq tsawrjeuq-aq arcaev-aer beugar lawr ngaq laer myavnuiv-anr mawrlar-euq taf nar ngaq-anr nuima maqsar nya arlawr. Aqcawq tsawrjeuq tsawrshir bui gar ngar ir-euq ma lawq. Ngar ir ngaejawr-aq, aqjox yamawr-euq nga laer ngeur nar, khoergawr tsawrshir jav-eu khoerjuq paeq-aq, Kalizaq armur baetaq-euq mae lawq. Kalizaq armur baetaq-euq khawf, aqyawf pyaq tiqpyaq yawf taef-aer jawr-eu ghoeq khof tser khof-aer ghaq byanlar-euq mae. Kalizaq armur laer myanrtaq-euq mae. Aqcawq mirkhanq naeq-aer jir tsofcaf taq-euq mae lawq. Aqcawq mirkhanq naeq-aer jir tsofcaf-awr nae aqyawfmaf bala-awr poeq khawf yawmuiq paq-aer yaza jawr-eu mae lawq. Mirtsaq khawf aqcawq-anr yanrnaeq lar-awr, nymrjir aqcawq nae tsovnaeq lar-euq mae lawq. Aerkhawf, aqyawfmaf-euq tsawrjeuq deuq arnav ir gu nga laer ngeur nar, aqyawf pyaq kanr aqda tiqda shir-eu gar ngar ir ma lawq. Ir ngaejawr-aq, Kalizaq armur ghoeq mur tser mur taef-aer maqkeuq-a gawr uiqle-euq, danyar deuq oe-euq aqyawfmaf-euq tsawrjeuq deuq, heumur-euq jir tiq ghaq nyiq ghaq, heumur-euq jir tiq ghaq, heumur-euq jir tiq ghaq nyiq ghaq, heumur-euq jir tiq ghaq laer oe ghae-euq gar laer oe byan ghae nae, tsawrshir bui gar aqyawf pyaq tiqpyaq taef-aer jawr-eu mirnae, aqduimaf aqkaq zaq lawnmr-aq, aqyawf pyaq taef-aer jawr ngae keuv-aq, aqyawf pyaq taef-aer buibui-awq laer, aqyawf pyaq taef-aer bimr deq-awq laer noeq-awr nae, maqir ni jawr taef-a lawq. Aerkhawf, tsawrjeuq teujeuq-aq tov maqghae nga. Khoerbav garmanr kaq gar jawr-eu deuq-anr nae daq-awr nae har oe mir nya-eu deuq gar uiqle-awr nae, aqyawfmaf tsawrjeuq dawq nae ngaeq ngae-aer, aqyawfmaf-euq tsawrjeuq dawq nae dawqcar car car-aer, aqyawfmaf-euq tsawrjeuq dawq nae guiqlanq maeq maeq-aer guiqlanq shar-eu mae lawq. Ngar nga taq laer ngeur nar-aq, maqsiq lar nya. Yeqsur laer aer-eu tiq maqngeur nar lawq. Yeqsur laer aer-eu tiq maqngeur nar, maqsiq lar ni nuir ma lawq. Aqyawfmaf naeq-aer ir-awr, khoernar, heugar-euq lafkhoer saqlaq tiqdeuq naeq-aer ircuf ja sawr keuv ma lawq. Saqlaq khoerdeuq jir garkawv yawqjeq navluf mawrjir-awr nae jawr-eu saqlaq pyeuf mae lawq. Aqcawq tsawrjeuq-aq heunav nav-aer gu nga laer ngaq-anr aer keuv mawf nya. Aqcawq tsawrjeuq-aq, Kalizaq armur baetaq-awr tiq yawf taef-aer jawr-eu ghoeq khof tser khof byanlar-euq khawf, tsawrhaq yaq maqpov uiq nya-euq khawf, maqpov baer nya-euq khawf, tsawrshir dovlar ngae, armur yawqmur navluf ngaq-euq armur le laer, ngaq-euq armur maqngeur laer maqaer baw ni, gaq uiq-awr nae daeqtov nga, gaq uiq-awr cawba nga, pyurshuir-anr nae cawba-eu lof-aer, ghawrmawr yarghaq-anr keuvni cawba nga laer hawmawr nae ghoflar-eu ma. Khoergawr ngar hawmawr ngae ngaq-anr bae myavbir dovle nya, myavbir juq laer dovle nya. Aqjeq ghae dovle nga laer ngeur nar, jeuryaq-euq heumyav khof lafkhoer, ngamaf-euq lafkhoer-euq tsawrhaq tiq ghaq shir-euq mae lawq. Ngamaf jir tsawrhaq yawcuiv mirnae ghaq baq-eu mae lawr. Ngamaf lafkhoer tsawrhaq tiq ghaq shir nar, ngamaf naeq-aer maqtaf-eu aqkaq, heugar meuq-eu bae aqduimaf aqkaq ghawqmya jawr-a. Aqcawq tsawrjeuq naeq-aer guiqlanq sharluf-eu aqkaq ghawqmya jawr-a. Aqcawq tsawrjeuq naeq-aer guiqlanq sharluf-eu khawf tiqjeq maqngeur-a. Tsawrshir paeqnaeq-aer nymrkaq aqkaq ghawqmya ghaq taf-eu mae. Ngamaf-euq tsawrhaq tsawrshir shir-euq gar lof-eu jir maqlof lar naeqlaf nymrkaq taf-eu. Sarsawr se nyirdeuq, nymrkaq taf taf-aer jawr aqduimaf aqkaq, ngamaf-euq tsawrhaq shir-awr nae shir buibui gar lof-eu jir maqlof lar naeqlaf, cawq-eu jir maqcawq lar naeqlaf, ngamaf armur maqngeur laer sawr naeqlaf-euq mae lawq. Iqnan aqduimaf aqkaqzaq armaf armur maqtaf nar, tsawrshir jav khawf maqir-a. Heu-aq ngaq nae mawr-euq aer le de. Nawmaf jawrgar lawnmr-aq maqsiq-aer lawq. Ngamaf jawrgar aer taef le. Nawmaf jawrgar nmr ngar maqaer-a lawq. Nymrkaq taf taf-aer shir-euq khawf, tsawrshir-anr khawf maqcawba aqduimaf aqkaqzaq. Uqshoe ngaq nae aer-euq tsawrjeuq oer jeuq nga teu ngawr nar, tsawrshir-euq pyurdaq khawf dawv naeq nga. Kalizaq armur maqtaf khawf, yawqha tsawrjeuq mirnae. Khoernar, tsawrhaq khawf lof naeqle nga, guiqlanq shar naeqle nga, cawqcawq naeqle nga, gaq uiq gaq uiq-aer kharmr paq-aer ghae jeq mr deq naeqle nga lawq. Tsawrjeuq khoerjeuq-aq lawq. Ngaq-anr aernaeq ma. Nawmaf-euq tsawrjeuq bae ngar yawqjawr nav jaceuq-aer ceuq jawr ma teu hmq laer nuima arjeq-aer gu nga laer, yawqha naeq-aer Kalizaq armur maqtaf laer maqsawr ni, tsawrshir khar dovlar ngae, uiq-aer kur maqloq ni tov oe nga nawmaf armur-aq laer, nawmaf tsawrjeuq-aq laer aernaeq le. Ngeurma laer aer-a. Ngeurma laer aer mae. Aqyawfmaf heulof janr le laer, Kalizaq armur maqtaf khawf yawqha tsawrjeuq nar laer. Iqnan aqduimaf aqkaq tsawrjeuq deuq lavsav paq ghae mae laer dawq-eu dawq ngaeq mawf mya. Ngar aqkaq mirnae, yawqha-euq aqkaq-anr bae aerkeuv ma de. Aqkaq-anr jir ngar maqnoeq doer, aqkaq-anr jir ngar maqbyaer, yawqha-euq aqkaq mirnae, yawqha aqkaq-anr gaq-eu tiq ghaq ma. Yawqha aqkaq jir aqcawq tsawrjeuq lof-aer bi gu mawf nya laer aer-eu nuinoeq hmq nae ngaeq taef ma. Gaq-eu nyir deuq-or, Uqsoer Jaceuq sanqbof 133 yawzaq 1 nae 3-anr haw ghae-euq, aqyuif nyir deuq, maernmr deuq, nuima gu-anr uiqler-eu arnavni muiq-eu nga laer aer-eu garkawv boftaq-euq mae. ညီအစ်ကိုတို့သည် သဘောတူလဲ ပေါင်းဖော်ကြသည့်အရာမှာ အလွန်ကောင်းပေ၏၊ အလွန်တင့်တယ်လျောက်ပတ်ပေ၏ laer aertaq-euq mae arlawq. Aqyuif nyir deuq-euq nuima gu-anr nae uiqler-eu ghoe-eu arnavni muiq nga laer aertaq mae arlawq. Arcaev-aer muiq-eu mae laer boftaq mae. အလွန်ကောင်းပေ၏, arcaev-aer muiq-eu mae laer aertaq mae. အလွန်တင့်တယ်လျောက်ပတ်ပေ၏, arcaev-aer shawr-eu mae laer aer-eu mae arlawq. Arcaev-aer muiq-eu mae, arcaev-aer shawr-eu mae laer. Aqyuif nyir deuq, nuima gu ler nae uiq-ir-eu ghaq arlawq. Teumirnae Sanqpaq Miqyaer-aq heulof-aer khoertav guiqlanq bif-eu laer aertaq nga arlawq. Gaq-eu nyir deuq, aqduimaf-euq tsawrjeuq khoertav jir guiqlanq bibif mawf nar, aqduimaf tsawrjeuq deuq jir guiqlanq biza mawf nar, tiq ghaq lof-aer nuima gu beur laer heulof cawq ma. Kali armur maqtaf khawf ngir, yawqha yar tiq luf-eu, yawqha gawr taq-euq, yawqha baetaq-euq Kali armur armyav-anr yawqha jar jar-iq ngar aermawf-aq, aerkhawf nuima gu kar-eu. Nawmaf lafkhoer tsawrshir dovlar khawf ngamaf khawf oe, ngamaf lafkhoer tsawrshir dovlar khawf nawmaf khawf lar laer, aqcawq tsawrjeuq lof-aer gu nya-eu nar yawmuiq nga laer ngaq-anr khoermawr lar-eu mirnae ngaeqkeuv jeq taef le. Arlawq, teumirnae aqyuif nyir deuq-anr nuigaq keuv lafkhoer ngaeq-eu ma. Arlawq, yawqha-euq tsawrjeuq-anr nuima paer mirnae ngaeq-eu khawf maqngeur. Yawqha-euq tsawrjeuq-anr gaq-eu mirnae yawqha tsawrjeuq jir nuima gu nar yawmuiq nga laer hawmawr-eu baqdanae ngaeq-eu jeq pyeuf ma. Uqshoe ngaq nae aerkeuv-euq tsawrjeuq khoerjeuq, Kali armur yawqha-euq nuijan-eu ha bawbaw-aer baetaq-euq mae. Aerkhawf tsawrshir teu maqjav lar ngae tiq ghaq lof-aer guiqlanq shar taf nya-eu mae arlawq. Tiq ghaq lof-aer tiq maernmr lof-aer ghoe nya-eu mae arlawq. Aqduimaf jir Kali armur beugar-eu mirnae nuijan cuiv nav beugar-eu jav dur. Aerkhawf nuijan beugar-eu hmq-anr maqhaw ni, tsawrjeuq taf-eu hmq-anr haw-awr nae nuima tiq ghaq lof-aer gu nar yawmuiq nga laer garkawv heukawv-anr hawmawr-euq mirnae, iqnan sarkir kaq lafkhoer Miqyaer-euq jarlif dawqkawq-anr ghoe-awr nae janaeq jamawr-eu jeq pyeuf ma. Maqtaeq yawhuiq 18 yawzaq 20-anr jir heulof-aer aertaq, tsawrhaq nyiq ghaq smr ghaq ngaq-euq tsawrmyanr ghoe-awr uiqle nar yawmaf ghanrcae ngar jawr ma laer aer-eu mae arlawq. Heu-aq aqdui lof-aer, uqshoe aer ghae lof-aer nuima gu nae uiqler-eu jawrduq-anr aqyawf jawr ma laer aermawf-eu mae arlawq. Teumirnae iqnan yagaq ghae lof-aer ngaq nae ngaeq-euq aqyuif nyir deuq-anr coeqler civler paq-aer ghae keuq nar khawf tanqsar ma. Yawqha tsawrjeuq-anr gaq-eu baqdanae yawqha tsawrjeuq khawf nuima bi gu mawf-eu baqdanae ngaeqkeuv jeq pyeuf ma. Iqnan ngaq nae sarkir kaq ghae-euq heu yawqha-euq gharduq gardanr coeq nar jir lavsav paq ghae jeq-anr tiq ghaq lof-aer lavsav kar-eu laer gaq-eu aqnyir deuq ghaq navluf-anr sarkir kaq lafkhoer heulof-aer cawq jeq pyeuf ma. Yagaq yawqghaq nav khoertav Aqda Miqyaer guiqlanq bifluf-ur. Aqmeq.